Видза оланныд, видзӧдысьяс! Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. И тіянкӧд Владимир Трошев, но гудӧктӧ талун эг босьт. А миянлы понда сьывны баян. А сы вылын ворсӧ Пётр Васильевич Шучалин да сылӧн медбур друг Василий Прокопьевич, коді петіс Печора бокысь. Печора бокысь. Парма шӧрын гажа ягыд, кӧні абу зікни век. Войвыв мулӧн муса кага, еджыд Райда олӧ сэн. Мича, мича Райда, муса Райда, еджыд мулӧн еджыд ныв. Эськӧ банйӧма нин тайдас, сӧмын абу дзик на сыв. Эськӧ банйӧма нин тайдас, сӧмын абу дзик на сыв. Батькӧд, мамкӧд олӧ-вылӧ, ставыс тырмӧ, ставыс дась. Но ӧд коркӧ локтас сыла гажа яксьыс петӧм князь. Мича, мича Райда, муса Райда, еджыд мулӧн еджыд ныв. Эськӧ банйӧма нин тайдас, сӧмын абу дзик на сыв. Эськӧ банйӧма нин тайдас, сӧмын абу дзик на сыв. Сьывны чукӧстасны тӧвъяс, гажыс регыдӧн оз кос. Еджыд муӧ, еджыд вӧвъяс, сэсся лэбасны лымбос. Мича, мича Райда, муса Райда, еджыд мулӧн еджыд ныв. Эськӧ банйӧма нин тайдас, сӧмын абу дзик на сыв. Эськӧ банйӧма нин тайдас, сӧмын абу дзик на сыв. Мича, мича Райда, муса Райда, еджыд мулӧн еджыд ныв. Эськӧ банйӧма нин тайдас, сӧмын абу дзик на сыв. Эськӧ банйӧма нин тайдас, сӧмын абу дзик на сыв. Мича, мича Райда, мича, мича Райда, мича, мича Райда. Пётр Шучалин, Василий Рочев. Василий Рочев, ті кӧсъян висьтавны, что тіян выйым анекдот ті йылысь, вот он и миян студияӧ включитчӧм. Гашкӧ, да, ті висьталін. Абу анекдот, а олӧмсьыс. А, олӧмсьыс. А, вот, но висьталӧй. Миянтӧ пыр Василий Павловичкӧд, олимпийскӧй чемпионыскӧд, важӧн путайтісны. Звонитӧны гӧтыръяснымлы и висьталӧны: «А кудз нӧ сідз артмис, мый Финляндияын тон босьтін, лоин чемпионӧн, а рытнас филармонияын концерт?» А гӧтыр висьталӧ, сылӧн Селюнина гӧтырыс висьталіс именно: «А колӧ ӧдйӧ войлыны». Ӧдйӧ войлыны. Да, на ӧдйӧ войлыны. Ну, сійӧ колӧ, да, ӧдйӧ войлыны. Ӧдйӧ пышъявны, да. Ӧдйӧ, абу пышъявны, войлыны, пышъявнысӧ кодыськӧ. А, да. А ми кӧ чайтім, что пышъявнысӧ, войлынысӧ, пышъявны ӧти ног пока диалект. Пышъявнысӧ, сійӧ убегает от кого-то. А, да. А войлынысӧ войлӧ. А, всё. Лыжиӧн, лыжиӧн. Только Ижма районын войлыны, да? Но войлыны. Пётр Васильевич, висьталӧй, кыдзи артмис тайӧ сьыланкывйыс? Кыдзи артмис, кыдзи артмис, коді тӧдӧ. Да. Да, ме ог нин помнит, ме думайта, мый кор ӧтикысь ме автобусӧн сідз просто муні туй кузя, поводдяыс вӧлі бур, настроение вӧлі бур, вот сійӧ кыдзкӧ чужис. Да, Райда. А сійӧ «Василей» вылын вӧлі? Да, сійӧ жӧ «Василей» вылас приз зрительских симпатий да приз главы республики босьтіс «Райда». Но ӧні сэтшӧм кывъяс, еджыд мулӧн еджыд ныв, ӧні миян, дерт, муыс еджыд, да, Выль во миян локтас. И ме чайта, сійӧ сэтшӧм новогоднӧй сьыланкыв. Конечно, сійӧ, да, зэв грустнӧй, что сылӧн судьбаыс вӧлі, Райдаыслӧн, но Ну, не знаю, мы задорны сэтшӧм. Да, да, сэтшӧм сьыланкыв, коді кажитчӧ ставлы, ми ставӧн кывзам, контакт пыр миян выйым сійӧ сьыланкыв. Вот это сьыланкывйыс босьтӧ ставсӧ энергетикасӧ. Потому что зэв ыджыд энергетика колӧ. Просто это сьыланкывсӧ сьывны бесполезно, оз артмы. Колӧ топыда сьывны. Да, и зэв нимыс сэтшӧм бур, Райда. Вот колӧ, медым унджык Райда Коми му вылас вӧлі, да, сэтшӧм, да, кокни, сьыланкывсӧ гижамӧ, хоть и ми гижамӧ, но классика вылас ми видзӧдлам сэтшӧм кадырйыс. Ми зэв кажитчӧ, нимкодя вӧлі, мыйкӧлӧн, Перепелица да Кушмалӧн вӧлі сьыланкывъяс, ми пыр сьылім, а то зэв уна сэн вит сьыланкывйыс налӧн, ӧнія пӧраӧдз воис миян дорӧ, и век на ми сійӧс кыскам. Сійӧ абу этша сьыланкывйыс. Вот. И Виктор Савинлысь даже ми сьывлім, вот сьыланкывйыс вермам час мӧдлыны сьывны. Сійӧ тоже классика, «Югыд кодзув», например. Давай сійӧс. Вот давай видлам сійӧ «Югыд кодзув». Но ми «Югыд кодзувсӧ» корсям на. Игнат. Да, корсям на. Ме думайта, 20 во мысти ми локтам. 20 во мысти. Да, 20 во мысти татӧн студияын бара чукӧртчам. Да, да, да. И сьылам, и кутшӧмкӧ вариант, да, наверно, миян кутас кажитчыны. Щас ми корсям на. Сійӧ колӧ инструментъяссӧ аддзыны, кутшӧм позьӧ ворсны сійӧ сьыланкыв вылас. Сійӧ инструментсӧ ми тэчалам электроннӧй баян вылас. Вот. А сійӧ колӧ аслыс сійӧ ставсӧ ворсны. Сейчас. Югыд кодзув, петав, петав. Эзысь кодзув, петав, дзирдав пӧртмась вылысянь, дзирдав рытъя кыа бӧрын. Муса нылӧй, петав, петав, сарни нылӧй, петав, гажӧд менӧ сьӧлӧм шӧр, петав, рытъя кыа бӧрын. Петас эськӧ, югыд кодзув, дзирдалӧмӧн ворсас, гудыр кымӧр тай оз лэдз, дерт, темыд эжӧ сулӧ. Петас эськӧ, мича нылӧй, кыа бӧрын медым, мамыс тай сійӧс оз лэдз, видзчӧ, нылысь вӧля кутӧ. Югыд кодзув, петав, петав. Сэтшӧм мича сьылан. Кыдзкӧ тадз, кыдзкӧ тадз. Даже сэтшӧм мелі, что ӧні сэтшӧм зэв бур сьӧлӧм вылам лоис, да ме чайта, что видзӧдъясыслы тоже зэв ёна кажитчас. Но колӧ висьтавны, что Пётр Васильевич сійӧ велӧдчис абу баян вылын ворсысь, да, ведь? Но баяныс миян факультатив. Ну, факультатив, да, но, а тіян жӧ мӧд профессия. Ну, сія жӧ, та, коркӧ татшӧм, хореографӧн коркӧ вӧлі. Ну, вот тэ, по-моему, хореографическӧй, да, и... Да, но сія биография зэв регыд помасьӧ, кыдз вӧлі сія олӧмас. Хореография дыртӧ он чеччав. Ну да. Хотя Моисеев сія 50, 60 арӧс сія ещё мыйкӧяс вӧчліс, кульбитъяс вӧчлывліс. Ме бы, конечно, петкӧдлі, но Пётр Васильевич вексӧ татӧн некытӧн йӧктыны, но сія и йӧктас, и гудӧк босьтас киас, и вермас, и степ, кыдз сія. Ӧні сія рамышті, рамышті. Ӧні, да? Но вӧлі концертъяс вылын, кытӧн сьылӧны Пётр Васильевич да Василий Прокопьевич, сійӧслӧн зэв уна сьыланкыв, кытӧн сійӧс тай сьылӧны, йӧктӧны, а Василий Прокопьевич велӧдчис искусство сія колледжын, а важӧн сія вӧлі училище, да? Музыкальное училище, да, Сыктывкарское музыкальное училище, по-моему. А кутшӧм тіян вӧлі факультет? Сольное пение. Сольное пение. Готовитісны мед горзыны операын. Да. Вот именно, вот сьывны, вот сэтшӧм «Варяжского гостя», да, ну, сэтшӧм серьёзнӧй. И пыр сэті ветлаліс, ме коркӧ татӧн сія шулі нин, Чисталёв Прометей Ионович ветлаліс, во, наверно, сія ветлаліс, и ӧтпыр всё-таки ӧбӧссӧ восьтіс, и шварнитіс мыйкӧ нотаяс. Мый нӧ тайӧ Василейыс горзӧ, равзӧ, горзӧ. Медӧ тайӧ сьылан, коми сьылан, это, паренёк, говорит, коми, медӧ тайӧ сьылас. И воши гортӧ мунан туйыс. И сія менам лои, ме сія эг на мыйкӧ кар, как сія романс. Но ме сія ӧд быдлаын сьылам, то он, сія ог кутӧй сьывны, потому что мӧд сьыланкывъяс выйым. И вот сія висьталіс, мый нӧ тайӧ. Вот, и ме сія сы бӧрын куті сьывны уже, знаешь, что мыйкӧ «Край ты мой рябиновый», да, «Тай ми да, тый ми да», в общем. Сэтшӧм сьылан. Вай комисӧ сьылам, и на мыйкӧлысь. Зэв нималана композитор, сы вӧсна ещё и мый сылӧн вӧлі 70 арӧс, Василий Гущинлысь сьылам. А, да, это вариант тоже Василий Гущиныслӧн, Василий, да, Яковлевичыслӧн. Менам кутшӧмкӧ мыйкӧ. Пётр Васильевич пыр висьталӧ: «Ты чё, этот самый, там же Гущинское должно быть». А я говорю: «Ну, я, не у нас это мыйкӧ корыстіас». Пуктящун, да. Ну, а. Но ме, ӧтиклан токо. Ми жӧ ставӧн композитор. Ставӧн верма вежлавны. Да, да, да. Нет, ну, сія правильно висьталӧ. Вельмӧ да колӧ. Мед олӧ. Мед, да, мед, да. Конечно, медым сія вексӧ туйыс, сьыланкывйыс вежласис, сія тоже колӧ. Да, и сы вӧсна ещё, мый сылӧн, да, 3-ӧд лунӧ декабрнас, ӧнія мыйкӧ пӧраӧн, сылӧн ещё юбилейсӧ справляйтӧны мыйкӧас, Усть-Куломас, и вот ми сылы сиам зэв, зэв. Да. 2 декабря, да? 3-го. 3-го. А, 3-го. Меным сія просто звонитліс, висьталіс: «Володь, волы», а ме сэк... Да, и вот сылы зэв ыджыд шуд мед вӧлі, главное, дзоньвидзалун, ми тэнӧ радейтам и сьылам тэнсьыд сьыланкыв. Ме чайта, что сія миянӧс кывзас, и ми сиам, медым унджык сьыланкыв петіс, и сьылім ми тайӧн студияас тіянлы сьыланкывъяссӧ. Став бурсӧ тіянлы. Ур мен, мамӧ, мича, мича дӧрӧм, сэтшӧм дӧрӧм меным ур, медым петі нывъя шӧрӧ. Да зэв вылын куті юр, медым петі нывъя шӧрӧ. Да зэв вылын куті юр, медым дӧрӧм вылас вӧлі. Изьва юйкыдзарас медым кывтіс сэті тӧлысь койсӧ зэв сьӧкыдъяс. Медым гажа шонді улын керка гӧгӧр быдмис сад, медым юргис гажа тулыс. Выльный светас медбур кад. Вур мен, мамӧ, мича-мича дӧрӧм, сэтшӧм дӧрӧм меным вур, медым петі нывъя шӧрӧ, да зэв вылын куті юр, медым петі нывъя шӧрӧ. Да зэв вылын куті юр. Зэв мича сьыланкыв, и Василий Прокопьевич зэв вылӧ кутіс юр. Мыляке, ну, я менам ниме кыпеч. И убирать вот это, я, значит, ну... Ну. Тадзик, да? Да, да, да. Мен тоже колӧ тадзик кутны. Мен оз тыдав. Гудӧк сайын жӧ оз тыдав, кутшӧм да, кынӧмыд да. А тадзик оп, и оз тыдав. Мыйкӧ дзебны колӧ. А кыдз вот ставлы, наверное, кӧсъясны тӧдны ставӧн, кыдз ті чукӧртчинныд, и вот тіян, ёртасинныд кыдз? Да сія вӧлі, мыйсӧ, 2010-ӧд воын, даже вӧсна, наверное, ми кор ӧтувъяс сьылім, мыйкӧ, 9-й майкӧ жӧ, День Победы вӧлі, да, мыйкӧ сэні... «Споёмте, друзья». Да. И... Мыйкӧ ӧтувъяс кыдзкӧ сьылім, сэсся кажитчис миянлы, вроде как дуэтыс, да, нормально, ничего, сэсся сы бӧрын кыдзкӧ мӧд сьыланкыв, коймӧд, сэсся менсьым сьыланкывъяс мӧдім сьылыны. Вот, сылӧн сэсся быттьӧ аккомпанементыс сія кадӧ эз вӧв, а сылӧн репертуарыс зэв ыджыд. Лотныс некытчӧ сылӧн. Всё. Даже репертуар. А кыдзкӧ колӧ сійӧс реализуйтчыны, вот сэсся ми кыдзкӧ вот ӧтувъяс, мӧдысь, мӧд праздникӧн, коймӧдӧн, сідзи сэсся концертнӧй программаӧдз локтімӧ. Да. Сэсся мӧдім ветлӧдлыны районъяс пасьтала. Вот, сэсся вурімӧ костюмъяс аслыным. Да, вот это. Вот. Золотой костюм. Вот, да, вот. Ӧні миянлы тайӧ костюмыс кувтӧдз. Ме чайта, колӧ выльӧс. Висьталін на, 20 во сайын локтанныд татчӧ бӧр, сьыланныд «Югыд кодзувсӧ». И ме чайта, что ми татӧн жӧ понда пукавны, тіянкӧд кывзыны да сьывны. А ми петам реклама вылӧ. Ми тані сьылам. Ми татӧн студияын дерт жӧ сьылам да йӧктам, и гажӧдчам тіянкӧд. Вайӧ кутшӧмкӧ нӧшта сьыланкыв, медым, кыдз висьталасны, гудӧкасьлы да баянистлы, медым сьӧлӧмыд вӧрзис, да, или кыдз ловыд петіс да бӧр пырис. Вот миян мыйкӧ век кыдзкӧ думайта на, нинӧм ог гижны мӧд да мый да, сэсся дышӧдіс да, оз, юр вемтӧ сьӧрысь новлан. Некыдз сіятӧг он ов, и век жӧ мыйкӧ гижан, дузӧдчан сэні мыйкӧ, век парчалан нота вылӧ да мый да, вот ӧні ещӧ нӧшта ӧтик сьыланкыв эм, мыйкӧ сія, сія сьылі и баянистъяслы, и чери кыйысьяслы. Чери кыйысьяслы. Да, чери кыйысьяслы. И коді абу нин мыйкӧ дорччӧн, и кыдзкӧ вот сідзи, может быть, дзугыль сія, но кыдзкӧ мыйкӧ сьӧлӧм дорӧ меным во, мыйкӧ сія сьылыштны. Под сосной над тихой старицей в котелке ушица варится, и чирком рыбак разжёг костёр, и ведёт с сынишкой разговор. Над водой туман мягко стелет, над рекой соловушка трелит. За костром, сыночек, присмотри, коротать с тобой нам до зари, ой, да, до зари. А погода-то разгулялась, ай, ёрмакань, солнышко красиво садится. Завтра, сыночек, мы с тобой большого леща поймаем. А как? Да, ёрмакань. Разговор все не кончается, и душа с душой сплетаются. Ты, родной, смотри, не забывай наш с тобой родимый отчий край. Звезды в небе светят нам вечно. Жаль, что наша жизнь быстротечна. Ты, сынок, всем этим дорожи. И прошу, храни тепло души. Ой, да, тепло души. Годы за годами катятся, знаем, жизнь назад не пятится. Под сосной опять горит костер, слышится негромкий разговор. Искорки в ночном небе тают, в котелке уха закипает. Сын в обнимку с внуком у костра вспоминают деда рыбака. Ой, да, рыбака. А погода-то разгулялась. Слышь, сынок, как говорил наш дед, завтра большого леща поймаем. Да, Ермакан. Зэв бур сьыланкыв. Ме нин сійӧ мӧдысь кыла, ӧтчыдысь ті сьылінныд «Занули» фестиваль вылын. «Занули», Да. Колӧ висьтавны, что Пётр Васильевич вӧчис фестиваль ачыс аслыс ёртыслы, коді сиӧма. Фестивальыс шусьӧ «Занульская вязовская гармошечка». Вязов Альберт Васильевич. Да, Альберт Васильевич Вязов, код йылысь сэтӧн и, Да. керкаыс сылӧн сулалӧ сэтӧн, да. И воддза вонас лоас, мыйкӧ ас лоас, да, мыйкӧ воддза вонас 10 во юбилей. 10 во юбилей, так что волӧй сэтчӧ видзӧдлыны, сьывны, гудӧкӧн, баян улын, сэтшӧм гаж ыджыд, уха пуӧны ю дорын, сьылӧны, гудӧкасьӧны, и коді сьылӧ гудӧкӧн, волӧй да петкӧдлӧй, кыдз ті верманныд сьывны и гажӧдны йӧзсӧ. Сідзи, сідзи, правильно висьталін. Да, волӧй. Вот ті висьталінныд, кымында ті концерт сетінныд ӧтлаын, наверно, даже оз позь лыддьыны, оз тырмы миян кадыс, медым лыддьыны, кымын концерт, а вот медся ыджыдыс и медся ылӧсӧ кытчӧ ветлінныд. Да, и Пётр Васильевич, ми ветлім, ылӧдз ветлім. Но сэтӧн вӧлі сэтшӧм мыйкӧ, история сэтшӧм. Вӧлім ми Ловозероын. А сэтӧн, это Кольский полуостров, да? И климатыс особенно, особенно. И миян колӧ мунны концерт вылӧ. Готовитчим, бура пасьтасим, всё как положено. Сэтӧн виччысьӧ такси. Петім. Кутім пырны таксиас. Баянсӧ шыбитіс. Ӧбӧссӧ мыйкӧ. Бур мый, мыйкӧ. Кутіс баянсӧ. Ӧбӧссӧ таксиыс вырвитіс с корнем. Вот. Висьталісны, мый сэтӧн выйым мыйкӧ кутшӧмкӧ время, олӧ, мый ни с того ни с сего, просто, абу, а кутшӧмкӧ, ог тӧд, мыйсӧ, ураган. Цунами, типа, да, как бы ураган, типа ураган. И сэсся ми кутім мыйкӧ карны. Вот. Ловозероын сэтӧн. Мурманская область, да? Но, получается, Мурманская область, но сэтӧн жӧ мыйкӧ. Миян компактно проживают, да, коми олӧны беженцы. Мыйкӧ, миян. Изьвасаяс, да, да, изьвасаяс, изьватас, Изьватас. Вот. Миян колис неуна здук, медым помавны миян передачасӧ. Ме сиа, медым тіянлы вӧлі унджык концерт, и 20 во сайын дерт жӧ колӧ татӧн чукӧртчыны. Только, да, медым ми ворсім, сьылім, и Василий Прокопьевич сія тшӧтш сьылӧ гудӧкӧн, и миянлы сія петкӧдлас, сія кор, ми сія корлам нӧшта ысь. И ми сиам тіянлы став бурсӧ, медым унджык сьыланкыв петіс, унджык сьылӧй да гажӧдӧй йӧзсӧ. И миян ӧти сьыланкыв колис. А сія збой, роч сьыланкыв сьылыштам. Да. Ми хоть и пӧрысьӧсь, быттьӧ пӧрысь выжывъяс, а том нывъяслань видзӧдам на. Ой-ой-ой, на. Смешная челка, половина неба в глаза. Идет девчонка, песня на устах. Каблучки по асфальту стучат, на девчонку ребята глядят. Постой, девчонка, отчего ты прячешь глаза? Два слова только я хочу сказать. Это ты в мечтах и во сне столько раз приходила ко мне, а сегодня впервые тебя я вижу наяву. А девчонка идет, напевая песенку свою. Но ми тадзи ог кужӧ, дерт, сьывны, кыдзи Василий Прокопьевич, зэв уна вермас кутны ӧти нотасӧ, зэв дыр. Зэв дыр. Миян талун студияын вӧлі Василий Прокопьевич Рочев да Пётр Васильевич Шучалин. Став бурсӧ тіянлы и видзӧдӧй миянӧс, сьылӧй, гажӧдчӧй миянкӧд. Став бурсӧ, аддзысьлытӧдз! Аддзысьлытӧдз! Аддзысьлытӧдз!